Jagat maya dihebohke dengan postingan balita mungil dan lucu yang disikso oleh pengasuhnyo terekam kamera CCTV. Kaki balita ini digigit, dicubit, dicakar oleh pelaku di kamar. Ternyato dilakuke secaro berulang kali. Maknyo ni. Keduo balita mungil yang lagi aktif ini jadi korban penyiksoan oleh pengasuhnyo pas keduo wong tuonyo lagi dak ado di rumah. Kejadian penyiksoan ini diketahui oleh wong tuo pas selik ado lebam di badannyo. Teselik dari rekaman CCTV ini, pelaku yang lagi ngasuh nyikso balita mungil ini dengan menggigit kaki supayo nuruti omongannyo untuk tiduk awan. Pas digigit, sontak korban nangis bejerit kesakitan. Emek korban, Yora Oktarina, jelaske aksi pelaku diketahui sesudah dirinyo selik rekaman CCTV di rumahnyo. Meski sebelumnyo pelaku Ismawati idak mengakuinyo, penyiksoan ini diketahui oleh sang majikan pas pengasuhnyo sikok becerito dengan emeknyo. Parahnyo lagi, ternyato perbuatan pelaku sudah dilakuke berulang kali, bahkan bukan digigit bae, korban jugo ternyato dicubit serta dicakar. Mak ini pelaku yang sudah mengelarike diri meninggalke trauma bagi keduo korban. Amen ditinggalke oleh wong tuonyo di rumah, meski ado pengasuh sikok lagi. Namun wong tuo korban idak tinggal diem, ngelaporkenyo ke pihak berwajib pado Rabu kemaren di SPKT Polda Sumsel, supayo pelaku mempertanggungjawabke perbuatannyo. Kan Erni cerito kalu digigit, Kak, e. Nah, belum aku tuh, Kak, cek CCTV yang sebelum-sebelumnyo tuh belum. Pas dia tuh lah belari, baru aku tuh cek CCTV dari tanggal 11, Mbak. Ternyata lah sudah sering dia tuh ngigit Uma itu. Pas nak tedok digigitnyo kan. Sampai anak Yora yang tuo itu juga digigitnyo. Anak Ayu Yora ini dicubitnyo. Itu sudah ada galo ini, apa, saksinyo si Erni ini juga jingok kan. Ini, Kak, yang ngomong. Oh, ada dua berarti? Iya, ada dua begawe di rumah ini. Yang sikoknyo itu ngomong kalau si Uma itu digigit sama mbak itu, kejingan kan. Oleh dia? Iya, kejingan oleh dia, nemen, Kak, katonyo. Kalau Uma idak galak makan, dijejelnyo mulutnyo, cak kena. Mak ini Polda Sumsel lagi ngelakuke penyelidikan untuk menangkap pelaku yang ngerupoke warga Prabumulih. Mulyadi, Pal TV.